Me nou'n rankontre bokou dimoun enteresan atraver nou bann diferan antretyen, atraver sa seri progranm Koz Kreol. E ozordi mon zwenn en dimoun ki egalman li osi anmenn bokou lo latab, bokou keksoz pour nou koz lo la. Me i en dimoun ki son lavwa in ganny tande lo en nivo nasyonal, lo en nivo politik. E la ozordi i lo teren. E labitid ou konmans lo teren e apre ou al lo latab. Me li pour li son parkour in en pti pe diferan. Alor sa i eleman enteresan avek nou envite. E en lot eleman enteresan se son travay aktyel. Gerald, byenveni dan nou lemisyon. Mersi bokou. Alor, entrodwir ou en pti pe, lekel ou, ou background, e en pti pe ou bann lanmour vreman. Well, mon apel Gerald Julie, mon'n grandi Mont Buxton. Mon'n marye, mon annan trwa zanfan, de deza adilt, and enn i annan 15 an. Mon'n fer mon letid Seychelles College. Apre sa, mon'n al travay, mon'n travay kot Survey. Apre mon'n al travay en pe kot printing, mon'n al fer en pe printing. E laba ki mon'n ganny sans al etidye. Mon'n al etidye Linyon Sovyetik. And from there, mon'n retourn Sesel. Retourn Sesel, mon'n kontinyen avek printing. Mon'n al travay kot Nasyon, kot mon ti pe fer graphics. Dan 2000, mon ti deside pour mwan arete travay avek gouvernman, and akoz mon ti annan en proze. Mwan ek mon madanm, nou ti al ouver laboutik Pralen. Be lannen 2001, mon ti ganny en call avek Wavel Ramkalawan, ki ti demann mwan pour mwan fer en pe travay pour li, Mont Buxton. And mon ti konmans fer sa travay. And pour premye fwa, mon... Wi, mon dir mon okipe alor. Hello? Travay la. Non, non, byen, oke. Ekskiz mwan, ti mon... Non, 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 pe travay ou, so nou ki'n pran ou, okontrer. Nou ki'n pran ou, so i normal. Okontrer, so nou bann koryanter, akoz nou konnen i travay, alor nou pou eksplike ki ou fer la aktyelman, e dimoun a war lenportans akoz ki nou pe ankouraz ou pour actually pa avoid bann call, okontrer pour pran. Alor, ou travay dan distrik, lo nivo politik aprezan? Wi, mon travay dan distrik, and pour en bon pe letan, Mont Buxton ti tonm kote lopozisyon. And so, lannen 2002, letan ti call eleksyon pour Lasanble Nasyonal, i ti obvious mon ti ganny call, dir ek mwan pour dir be vin Mont Buxton and kontinyen travay. Well, mon ti al Mont Buxton, mon ti dakor pour mwan ale, ferm mon laboutik, desann. And la kot mon parkour politik ti konmanse, and mon ti ganny elekte Mont Buxton. And from then on, mon dan politik. Well, mon dan politik ziska 2005, mon 5 an laba. 5, 2006, kot ti annan Lasanble ti dizourd and ti fer nouvo eleksyon. But at that time, mon pa ti stand pour en pe rezon personnel. But menm sa, mon kontinyen travay avek parti. Mon travay avek biro parti, mon ti sekreter dan biro lider lopozisyon. Ziska 2 an pase, me letan ti'n fini, mon ti'n al en pe dan konstriksyon. Mwan ek mon frer, nou ti pe fer en pe bann maintenance. Me tou sa moman la, mon ti pe demann mon lekor konmsi ki mon kapab fer? What's next? And par koensidans, en zour, mon ti ganny call from direkter Centre d'Accueil de la Rosière. And i ti pe dir ek mwan ti annan voler ki ti'n pas kot zot, e ti annan laport ki ti ganny kase. Alor, mon ti ganny apele pour vin repar laport. E letan mon ti la, mon ti war zis li avek en lot madanm. Direkter, li en vye madanm, avek en lot madanm, li osi pa tro zenn, ki zot pe eksplik mwan en pe ki travay zot pe fer. E i ti fasinet mwan. And mon jokingly, mon dir avek sa direkter, mon dir ek li, "Be zot pa bezwen travayer?" E in dir ek mwan, "Be, nou pe rode. Ekri nou, ekri mwan en let." E bon, apre, mon al dan lakour, mon'n shelve sa, mwan. Mon pa'n fatig mwan ek sa, mon kontinyen mon sa. Dezyenm zour, mon ganny call. Sa direkter i demann mwan, dir mwan, "Nou pe rod dimoun, ou pa enterese?" Be, mon koz ek mon fanmir lo la. E menm moman, mon ti ganny ofer lot job. Wow! Ler laport ouver, i ouver an plis. Yes. E sa ki enteresan, sa lot job ti pe pey plis ki sa louvraz ki mon ladan. Me mon ponder kantite, mon demann mon lekor, be ki mon anvi fer? Mon anvi fer larzan, oubyen mon anvi ed bann dimoun? And en zour bomaten, mon leve, mon dir ek mon madanm, mon dir ek li, mon krwar mon anvi sa lakoz. And in ankouraz mwan. Bann zanfan osi in montre sa sipor. And mon ti antre kot Centre d'Accueil La Rosière as en animater driver. Menm moman ki mon ti lo sa job, apre 2 mwan dan mon job, mon direkter ti tonm malad e ti bezwen al fer loperasyon. And nou ti konnen pour dir sa moman la ki i pou en gran letan i pa pou la. So, mwan, parey toultan, mon zis just take the lead. Mon zis vini, mon fer sa ki ti annan pour fer. And dan lespas 2 mwan, mon war mwan, mon vin asistan direkter. Ki zot in dir ek mwan, be, ok, be, you take over and fer sa travay. And an Zilyet lannen pase, mon ti ganny sans, mwan, run premye group bann dimoun ki ti pe sorti dan drog, La Misère. Nou sant in fek ouver. And sa ki ti enteresan osi, lannen pase, kan mon ti konmans sa travay, ti annan enn de keksoz ti pe arive kot Centre d'Accueil La Rosière. Nou ti annan en lakaz anler La Misère, kot ti fek konmans ouver. Wi. Nou ti annan en batiman kot La Rosière pour bann madanm ki ti ape osi fek konmanse. Wi. Nou ti annan nou office ki ti lo proze pour fer. And all of a sudden, mon ti war mwan all over the place, pe sey met keksoz. Sey gete ki mannyer pour... So, finalman, la ou annan trwa, ou kapab dir brans. Wi, mon sant. So, mon ti war mon pe involve dan tou sa la. Wi, ti en louvraz ki ti hectic, mon ti bezwen en kantite letan an deor mon lakaz, an deor mon lakour, akoz mon ti bezwen lo teren. And me mon ti fer li, mon ti pran sa challenge, mon ti fer li. E lannen pase, an Oktob, mon ti ganny sans al 3 semenn Moris. Mon ti akonpanny de lezot animater ki nou ti al fer training Moris. And laba mon ti nobou aprann plis lo sa travay ki mon ti ape fer. And apre ki mon retournen, ki mon war ki kantite degre serye sa travay i serye. E mon war ki, be it anywhere in the world, problenm drog i problenm drog. En droger, en dimoun ki dan labi sibstans, i still menm parey, zot react menm parey, zot menm kalite personalite. And sa 3 semenn ki mon ti fer Moris in ouver mon horizon and mon kapab pli konpran mon travay, parey mon dir, mon pli konpran sa bann dimoun. E la ozordi mon pe ansarz sant Anne-Marie Javouhey ki La Misère, kot nou annan sis zenn zonm ki pe fer zot rehabilitation center. And so, zot in dan zot lanmwatye sezour, lanmwatye, zot sipoze fer 3 mwan laba. E la zot in fer lanmwatye, 6 semenn. And mon happy ki war poudir letan zot ti antre, ou ti war en bann dimoun sad, perdi, en bann dimoun ki konfize, zot pa ti konnen ki bor zot pe tate. La ozordi letan ou war en bann dimoun ki annan lazwa de viv, ki zot pe partaz keksoz ansanm, zot pe viv ek kanmarad, ki zot en bann dimoun, ou war poudir anba tou sa bann keksoz, ti annan en imen, ti annan en lavwa ki ti ape kriye. And mon santi mwan fyer ki mon'n ganny sa sans, mwan, ed zot sorti dan sa fernwanr zot ti ete. I mean, sa ti o konmansman, ti sanmenm pti lakaz ki ti pe akeyir bann garson. Wi. E sa ti en pti pe par deryer kot la aktyelman i annan lenprimri Saint Fidèle. Yes, kot par deryer. Bann printing i fer. Yes, you're right, yeah. E parey ou'n dir, la prezan i annan tou sa bann devlopman. Wi. So in agrandi. Wi. CAR li menm, pour bokou ki pa familye avek son fonksyon, i afilye avek Legliz Katolik. Petet bokou i ava krwar poudir i annan keksoz pour fer avek larelizyon. Me eksplik nou en pti pe ki mannyer CAR i fonksyonnen, ki son lyen avek Legliz, me kwa ki pe esey ganny fer atraver sa sant? CAR ti ganny formen kan en group paran, in fact en paran, ti al zwenn levek e ti pe eksplik li problenm ki ti pe gannyen avek son garson. E sa ti tous levek e ti deside pour fer keksoz. E la kot sa lagrenn ti konmans pouse. Legliz Katolik, li, in donn bann teren pour kapab fer sa bann, zot in konmanse, apre zot in larg dan semen avek bann lezot dimoun. Son lyen avek Legliz Katolik i sa. I teren, e osi zot annan en board, e the chairman of the board, the president of the board is levek Katolik. Me selman kot CAR, nou akeyir tou kalite larelizyon. Ou kapab dan nenport Kliyan, nenport, pa bezwen Katolik. Pa bezwen Katolik, akoz letan nou kot CAR, nou annan sa laspe spirityel. And what we teach is spirituality, not religion. Akoz sa spirituality ki fer en dimoun konplet. En dimoun i kapab dan nenport kalite larelizyon, nenport pti group, me spirituality ki join tou sa la ansanm. Zot bann kliyan, i bann dimoun ki droge, oubyen i bann dimoun ki'n aret pran drog, me ki bezwen kontinyen letap? Akoz i pa zis zafer en zour sa mon arete, se tou. Non. Kot sant dakey la ozordi, ou kapab vin kot nou, ou kapab annan en problenm drog, ou vin kot nou. Ki nou apel sa first contact. Ou deside pour arete. And ou vin kot nou, ou dir ek nou pou dir, be, mon deside, mon anvi aret servi drog, mon pe remarke poudir sa. Pour nou remarke poudir ou anvi fer en commitment ek nou, nou dir ek ou, oke, al detox. And souvandfwa, nou annan bann lyen avek, parey Dokter Chetty, ou pe al kot Dokter Chetty, avan i pou aksepte donn ou okenn pilil, i pou dir ek ou ou annan papye sorti kot sa sant. So, sant dakey ki nou fer, nou fer let, nou pou dir sa dimoun i vin zwenn, i vin kot nou, and i anvi sorti, alors, donn li son latizann. From then on la, nou konmans swiv sa kliyan. Pour nou gete si vreman i serye. La si i serye, i vin bann sesyon kot nou konmans prepar li. And then after sa, nou annan keksoz ki nou apel en daycare. Daycare, nou pran zot ki letan zot in fini sorti. Zot in fini sorti dan drog, zot nepli pe servi drog. Apre ki zot fini servi zot pilil. La nou konmans met zot dan daycare. And daycare konmans 8 er bomaten ziska 4 er apremidi. Kot zot la kot nou, zot okipe, zot fer bann sesyon, zot fer bann pti travay, ki nou pe fer sa pour swiv zot. Pour nou gete how serye zot serye. Sa anvil sa? Sa anvil. Sa anvil. How serye. Sa nouvo batiman pour zot headquarters. Pour nou headquarters. Anvil. Yes. Kan se serye zot serye. Apre ki nou realize poudir nou remarke ki zot serye, la prezan nou dir ek zot, oke, nou pou konmans sa bout reabilitasyon. Tyonbo. En bon pe sa bann dimoun pa dan lanplwa. Se pour sa ki zot kapab vin fer sa bann diferan fonksyon dan lazournen. Eski i annan zot ki dan lanplwa? Nou annan dimoun ki dan lanplwa. And bann ki dan lanplwa, ki nou fer, nou fer zot vin dan Mardi avek dan Vandredi. Me si nou war pour dir zot kapab, nou dir ek zot, be, koz avek zot anplwayer e demann en break. Akoz nou, nou krwar pour dir, pour sa dimoun pli prodiktiv, i bezwen ki son anplwayer i konsyan pour dir, si mon annan en droger, petet en boug ki pe droge, pe travay kot mwan, i pa prodiktiv. Me si i pe vin kot CAR, nou pe sanz son fason lavi. I pe pli prodiktiv. So nou annan sa lyen ki nou sey fer li rod en release. Me eski zot krwar ki bann anplwayer zot welcome sa, zot? Yes, nou annan bann dimoun ki ganny release dan lepase. And so, i annan dimoun ki welcome sa, bann landrwa travay ki welcome sa. And sa i en bon keksoz, sa. E ankor enn fwa, CAR i validate pour zot. CAR i validate ki zot kot nou. E nou dir ek zot, le moman ki zot pa vin kot nou, nou aprezan nou pou dir kot ou anplwayer, nou pa war ou. Oke. So, i en kontra ki pe ganny, en commitment ki pe ganny fer tou de kote. Oke. Tou de kote. So, zot vin kot nou daycare, then la parey mon dir, nou konmans nou rehabilitation. E la nou siny en kontra avek sa kliyan, ek nou, e son paran, oubyen sa dimoun ki akonpanny zot avek nou. And zot vin kot nou laba kot rehab, i annan diferan kalite progranm ankor laba. Entans. Premye 5 semenn, zot reste anndan, zot pa sorti. Zot sorti zis avek bann animater, zot pran, i annan pou al kot dokter, zot sorti avek en animater. Si i annan pou al deor, pou al swimming, kek randevou, everything is done avek animater. 6enm semenn, la zot konmans sorti en Dimans. Zot pas lazournen ek zot paran. Me still, letan nou larg zot, sak konman ta arive, so zot bezwen, zot paran bezwen telefonnen, dir pour zot in arive. Toultan sa check, toultan sa verifikasyon. Every time there's the check. Oke? Akoz la nou pe konmans larg zot dan lasosyete la. De Dimans zot pou al, 5enm, 6enm, 7enm semenn, i koumsa. 8enm, 9enm semenn, zot konmans sorti Sanmdi. Apre sa, la konmans apremidi. And zot antre Lendi, ziska ler zot sorti net. Me letan zot sorti net, i pa fini la. Nou annan en lot progranm ki nou fer ki apel reinsertion. Savedir pandan sa 3 mwan la, zot in dan sant. Dan sant. E parey ou'n dir, bann msye la ozordi zour zot baze La Misère. La Misère. E bann madanm, i annan en sant spesyal ki'n ouver pour zot. E sa i anvil. Sa i anvil. Pa deryer kot headquarters Kar i ete. Yes. Oke. La Rosière. Wi, apre sa la. Me zis pour klarifye, sant zonm, konbyen kliyan i kapab pran? E pour madanm, ki kantite alafwa? Well, nou kapab pran 12 alafwa. 12, nou kapab pran 12 zonm, 12 madanm. Oke. E zot toultan plen oubyen on and off? Pa toultan, pa toultan plen, on and off, akoz dimoun pa ankor ganny sa konsep. Anfen, Sesel, nou pa ankor ganny sa konsep ki ou kapab fer li. I annan kantite dimoun ki anvi sorti dan drog. Me selman, i pa konnen mannyer i pou sorti. Right? And akoz en dimoun ki dan drog, son lavi i mizerab li, i santi li mizerab, i anvi sorti li. Me in pri. I ganny pri. And akoz i ganny pri, i difisil pour li pran sa desizyon pour li sorti ladan. And selman en kantite zot, zot pa sorti. E osi, i annan en konsep ki ou pou koz avek en dimoun ki annan adiksyon dan drog, i pou dir ek ou, letan i pe sorti dan drog, i fer mal. Wi, akoz ou lekor in depandan lo sa sibstans, sa chemical. Wi, wi. And that's en lot keksoz ki bann droger zot per. Zot per sa malad. Wi, akoz la premye 1 a 2 zour, 24 er kanmenm, ou ganny sa bann withdrawal symptoms. Yes. E sa dan li menm, li, i for. I for. Me selman, si ou pe pran latizann, ou kapab konbat li. Si ou pran latizann. E i annan dimoun ki al cold turkey. Wi, deside arete, arete la. Deside arete, arete. And i konnen pour dir i pou ganny sa bann withdrawals, me li, i sorti. Akoz sa bann malad, zot malad la. That's something in the mind, sa. I dan zot lespri sa. And tou dimoun ki malad, i pou remarke apre 5 minit, si, par egzanp, i al pran en ben delo fre, it goes away. And that's what we teach them kot Centre d'Accueil. How to cope avek sa craving. How to cope with that. And sa craving, i kapab ganny cope avek fasilman li. E se bann pti teknik ki ou bezwen aprann. And you can do it. Koz kot nou, i 30 poursan nou, 70 poursan sa bann kliyan, i zot self-esteem, zot reganny zot self-esteem, zot reaprann servi zot lespri, zot reaprann met zot lespri, zot lekor, fonksyon ki itil. Zot reaprann kontan zot fanmir, reaprann trust lezot dimoun, reaprann konn sa ki byen, ki mal, reaprann dekouver Bondye, ki vreman enportan. And letan zot met tou sa la ansanm, zot realize, pou zot remarke pou dir zot bat sa bann withdrawal syndromes. Zeneralman, lekel bann dimoun ki nou pe vwar i droge Sesel? Nou pe vwar bann zenn, nou pe vwar bann dimoun ki mwayen az, nou pe vwar bann vyeyar ki pe osi droge, nou pe vwar bann dimoun ki annan bann gro problenm, problenm sosyal, nou pe vwar dimoun ki zis in tonm ladan akoz zanmi. Ki nou pe vwar? What is the trend? The trend is nou vwar tou kalite. I annan diferan. E pou diferan, sakenn i vin avek son kalite rezon akoz i tonm ladan. And nou annan dimoun ki annan kantite larzan, son fanmir annan ta larzan, me i dan drog. E osi i annan dimoun ki son fanmir napa larzan, i dan drog. Ou kapab vwar bann manrmay as young as 12 an ki dan drog. Ou kapab vwar bann dimoun ki annan 60 an dan drog. I varye. I varye akoz drog Sesel, i pe tous tou. I pe tous partou li. I pe fer dega partou, dan tou kous nou lasosyete i pe fer dega li. I pe fer dega. En keksoz ki mon ti a kontan la dir ki nou bann madanm, i annan kantite nou bann madanm ki dan drog. And be selman nou bann madanm ki dan drog, zot problenm i ki zot en pe pli timid pou zot vin devan. Zot pa vin devan, akoz, usually, zot pa vin devan akoz, enn, zot annan bann presyon boyfriend. Boyfriend osi servi. E laplipar zot, bon pe mazorite zot, zot pe travay, pe vann zot lekor, zot ganny drog, satisfy sa ki sa boyfriend osi ganny son drog. So, zot pa kapab, i annan sa konfli ki pe ganny bat ek boyfriend, i annan tou sa la. Tou sa la ki fer bann madanm pa vini. Zot pli difisil pou zot vini. Me selman mon anvi lans en lapel ki bann zenn fiy ki ler zot pran zot lavi dan zot lanmen. Akoz zot ki bann manman demen, zot ki bann dimoun ki enportan dan lasosyete. Right? And zot ki more or less backbone lasosyete, zot sa, and mon krwar zot devret vin devan, bann madanm. And zot a vwar en diferans. En gran diferans. Akoz zot ki pou montre zot zanfan pour zot pa dan drog. What is the success rate? Success rate. I depan. I mean, plis bann msye ki succeed, bann madanm ki succeed, e kwa ki permet zot fini sa tretman an antye? Success rate, i tou le de. Madanm i sorti, zonm, i depan. Pour zot sorti, depan ki mannyer ou, i en keksoz ou anvi sorti. And ou rekonnet pour dir ou annan en problenm. Ou rekonnet ou annan en problenm e ou pare pour ekoute. Ou pare pour, parey nou logo i dir, fer, konmans viv en nouvo lavi. Right? E le moman ki ou annan sa dan ou lespri, ki mon anvi viv en nouvo lavi, ou set en target. E nou toultan dir avek nou bann stazyer, nou bann kliyan, letan ou set en target, ou set en target ki ou lekor. Ou pa dir, mon pe sorti dan drog akoz mon boyfriend. Mon pe sorti dan drog akoz mon manman. Mon sorti dan drog akoz mon zanfan. Ou pe sorti dan drog because of you. Ou mazin ou premye. Akoz deki si ou sorti dan drog akoz ou manman, par egzanp. Me deki ou manman i dezapwent ou, ou pou tonm ankor dan drog. Ou fer li akoz ou boyfriend. Ou boyfriend i kit ou, ou tonm ankor dan drog. So you do it for yourself. Akoz ou santi ou devret sorti. And en keksoz osi ki enteresan avek sa, i ki pour sorti, e vre ou desizyon, me ou pa kapab fer li tousel. Ou pa kapab fer li tousel. Ou bezwen bann lezot dimoun around ou pour kapab build ou self-esteem, ou self-confidence, pour konmans trust lezot dimoun. Konmsa bann dimoun zot, en kantite dimoun pa trust zot. You don't trust them. Menm zot paran pa trust zot, akoz zot paran i konmans tak fridge, i konmans tak laport, i konmans akoz those guys, zot kapab, zot pran nenport keksoz. Zot vann, zot pran tou keksoz. Depandan, zot bezwen larzan pour aste. Bezwen larzan, wi. Zot bezwen. Zot bezwen, wi. So, zot bezwen build, montre zot how to build a trust, how to trust person. Ki sa vedir lanmour, ki mannyer zot pe ganny sa lanmour, me zot pe pas obor. I annan keksoz ki enteresan ki nou fer avek senkyenm semenn avan nou les nou bann kliyan sorti dan sant. Nou fer parkour ki nou apel parkour dezaveg. Sa nou fer li dan montanny. Nou pran bann kliyan, nou demann zot bann dimoun ki zot trust. Bann dimoun, bann travayer ki zot trust. Sakenn swazir en dimoun ki zot trust. And letan zot in swazir, we blindfold them. E zot pa konnen ki bor zot pe ale zot. Nou fer sa usually dan montanny. So, zot, ki zot annan pour fer, zis ekout lavwa sa dimoun ki zot in swazir. E nou, sa dimoun i pe donn zot direktiv. Lev ou lipye, koup isi, koup laba, tansyon latet, zis zot pe ekoute. And nou, pour 2 erdtan, zot monte montanny. E letan i ariv laba anler, nou fer zot tir blindfold, montre zot kot zot in arive. E la, apre sa, nou les zot desann. Letan zot desann, zot desann san blindfold, e zot war tou bann landrwa. E ki enteresan, ou pou war zot pe al dan bann pti trou, pe al get en kou sa. Al isi, al get bann lezot views. And war bann presipis kot zot in pase. And, be apre sa pa fini la. Letan nou ariv kot sant, nou lyen sa avek zot letan zot dan sibstans. Letan dan sibstans, zot pas obor kantite keksoz dan lavi, zot pa war. Non. Zot pa war. So nou montre zot, nou reanmenn zot. Zot in pare, zot in sorti dan drog, me nou reanmenn zot dan sa lavi, sa parkour fernwanr, montre zot laklerte e montre zot tou keksoz ki pas obor zot, zot pa remarke. E sa i enteresan, akoz apre letan ou diskit lo la, zot menm pe eksplik ou. Akoz sa pour le moman, lontan, letan mon pe pase ek zot, kapab en fiy dan semen dir ek ou, "Me get sa zoli fiy." Prezan dir ek li, "Be sa fiy lontan pe marse dan semen." I dir, "Be mon kapab pas ek obor li 100 fwa, mon pa'n war li mwan." Right? Akoz sa moman zot ti aveg. So, nou montre zot, tou keksoz ki nou montre zot, i annan en rezon akoz nou fer sa. Par egzanp, zot fer sarpantye kot nou. E sarpantye ki nou fer kot zot, zot usually bann repar bann meb kase. Repar meb kase, usually ou dir, "Be, sa en keksoz kase, nou pe zis repare." Me non, apre nou pran zot pour en leson pour sa. En sez in kase. Ki mannyer ou kapab relye li ek ou lavi? Ou lavi ti kase, parey sa sez. E tan sez i kase, nou tou nou pran li, met dan en kwen, obor en bin. Personn pa enterese avek. Right? Montre li pour dir, "Ok, sa sez in kase." Nou pran li, nou repar son lapat, in aret sakouye, nou kole, nou poli li, nou verni, e nou dir ek li, "Be, nef la." Si nou met li anvil, dimoun pa aste. Right? But there you go. Sa ou. Sa ou lavi. I parkour lavi. Ou ti en sez ki bon. En serten moman, ou tonm dan drog, ou al obor en bin. Tou dimoun dan lasosyete in zet ou, me i annan en group, nou kot CAR, nou'n pran ou, nou'n konnen pour dir nou kapab fer en travay ek ou. Nou'n pran ou, nou'n anmenn ou la, nou'n poli ou, nou'n pas verni, e la ozordi ou itil, ou dan salon ankor. Right? So everything ki nou fer, i relye avek lavi, i relye avek leksperyans zot lavi. And anler laba, kot nou koz, zanmen nou koz, zanmen nou koz avek zot lo zot pase, nou koz lo drog. Me zanmen nou pou reprimann zot lo zot pase. Akoz you're living now for the future. Be sa 3 mwan i pase, kot dan reabilitasyon, pa ou'n dir vreman, 3 mwan plen. Zot ganny limite lo zot bann outing, zot vwar zot fanmir de tanzaot. Me enn fwa ki zot in fini sa 3 mwan la, kwa ki ganny prepare, kwa ki ganny fer, e ki bann progranm enteresan ankor la ki antre dan sa enn parkour? Sa 3 mwan anler laba, i zis parey letan en dimoun al lekol. Al lekol, in fini, in fer son bann IGCSE, e la in graduate. Me selman, i pa konn nanryen, i pa ankor kapab travay. Non. Nou tret sa 3 mwan koumsa. La ki travay pe al konmanse. Akoz la ki zot pe al dan lasosyete kot i annan geto, kot i annan lenfliyans. E la ki zot, sa ki zot in aprann anler laba, ki zot pe al met li an mars la. So, pour nou kapab kit tab lo zot, nou annan en progranm ki apel reinsertion, ki nou fer en fwa tou le semenn. Reinsertion, la zot vini ek zot fanmir, nou konmans koz lo tou lezot keksoz, nou kit zot ansanm. Nou al hike, nou al kanpe, nou al naze, nou al fer tou keksoz ankor, par egzanp, pe montre zot ki mannyer pour viv sa lavi fanmir, sa lavi konplet. E fanmir i reakey zot? Wi, fanmir i reakey zot, akoz nou prepar fanmir pour zot. Ok. Par egzanp, letan zot sorti dan Dimans la, letan al kot zot, dan bann wikenn zot al kot zot. Son Lendi, nou fer briefing avek zot. E dan son aswar, dan 4:30, son Lendi, nou fer briefing ek bann paran. So paran, zot pe zwenn anvil kot headquarters. Headquarters, zot zwenn la, lao. So nou, apre sa nou exchange, nou gete si vre sa ki nou'n dir i fer. Me letan zot sorti osi, nou donn zot bann pti keksoz pour zot al avek, bann pti konsiny, nou apel sa, ki pour fer dan sa zournen. Zot ouver sa ansanm avek zot paran, avek zot partner. E la zot fer sa keksoz ki nou dir zot fer. Keksoz senp. And la prezan nou gete si vreman zot in fer sa bann keksoz nou dir zot fer. Zot vin, zot dir nou, and paran osi vin dir nou. So nou balanse, nou gete si. Menm si nou remarke pour dir vre i annan keksoz zot pa'n dir nou, la nou apel sa dimoun, nou dir li, be akoz tel keksoz, akoz zot pa'n dir? Right, akoz kot nou ete laba, nou fran. Tou, lafransiz se keksoz ki pli enportan. Akoz pour mwan kapab ed ou, bezwen fran. Si ou konmans kouver keksoz, zafer pa bon. Zafer pa bon. I annan keksoz ki ou pou kasyet plis. Egzakteman. So nou annan sa, nou annan reinsertion, ki reinsertion i lakle. That's the key pour zot sorti. Laplipar bann dimoun ki'n retonbe, kot nou ki'n retonbe, bann ki pa'n vin reinsertion. Kwa, zot in santi zot brav apre sa 3 mwan, zot in mazinen zot kapab debout lo zot de lipye, oubyen zot menm zot petet zot pa'n pour zot kapab asimil bann lenformasyon sa 3 mwan? Non. I overconfidence, en. E osi sipor paran. Ki zot, bann paran ki dir kwa, in al 3 mwan laba. So, in fini geri. Me adiksyon zanmen ou geri. Adiksyon ou viv avek tou lavi. And ou bezwen viv li en zour alafwa. E reinsertion i konbyen letan? 1 an. Ziska ler ki, a, ok. For a whole year. Me nou ankouraz zot pour retournen tanzantan. Apre sa 1 an osi tou. And i annan ki nou, letan in tournen, ki letan zot fini reinsertion, ki zot vin fer kozri kot nou. Zot, ki apre zot rann? Wi, zot vin fer bann kozri, pour vin dir avek bann sa ki mannyer zot in tenir tou sa letan. And well, i en exchange, i en keksoz ki zot, en give and take. Sa i enteresan akoz ou annan lavwa dan Lasanble, ou ti en manm Lasanble Nasyonal, setadir ou vin en politisyen. Bokou dimoun i imazinen ki ler ou vin en politisyen, ou ki annan sa pouvwar pour ou met bann lide devan, anmas lide lezot dimoun, ou sa kozer. Wi. Ou sa kozer, ou sa enn ki konn met sa bann lenformasyon dan en serten lord, ki aprezan ou ganny latansyon gouvernman, e vwala kot bann polisi i ganny met an plas, bann lalwa i ganny amande, nouvo lalwa i ganny met an plas. Ou'n la, ou'n dan sa pozisyon ou. Me la ozordi ou dan en lot pozisyon. Ou lo teren, ou pe travay avek bann droge, ou en lot lavwa. Ou en lot sipor dan en sans. Ou pe siport lot kominote la aprezan. Ler ou get le de, pa ki mon pe demann ou lekel ki konmsi ou santi i pli efektif, i pli marse. Me konmsi et en politisyen, ki bokou dimoun i dir, "A be, mon pa politisyen, mon les politisyen koze." E la ozordi zour, sa dimoun lo teren, ou pe fer travay pli, ki mon kapab dir sa? Avek en pti pe en laspe humanitarian, ler ou get sa de, eski ou pou ankouraz dimoun pour dir be, actually, politisyen ou fer plis lenpak, oubyen pour dir be, actually, pti ki ou pti, ou kapab fer sa diferans? Letan ou en politisyen, ou reste toultan en politisyen. Ou reste toultan en politisyen. Me selman, as en politisyen, i vre ki mon ti annan en lavwa dan Lasanble pour koz lo problenm tou dimoun, menm lezot dimoun ki ti dan mon distrik, dan mon constituency. And la, Ou still the voice of change. Wi, the voice of change. Politisyen. Still, mon still the voice of change. And i annan en moman dan lavi ki ou bezwen debout e dir, OK, ki mannyer it's best pour mwan fer travay efektif? As en politisyen, ki travay en politisyen? Travay en politisyen pour li sanz son pei for the best. For the better. And that's, wi, akoz ou pe koz avek gouvernman, ou pe koz avek bann dimoun ki sanz. Ki sanz, fer polisi. Egzakteman. Dan menm fer polisi, ou pe sanz keksoz for the better. E i afekte popilasyon an antye, nasyon an antye. So, e osi, as en politisyen ki ti, mon ti dan lopozisyon, toultan mon demann avek mon lekor. Eski, as en politisyen, mon pa annan en lot rol pour mon zwe, pour mon sey tir mon pei, tir sa bann zenn dan sa fleo ki zot ete? And mon larepons in wi. I zis ki mon ti pe sey rode ki fason ki mon kapab antre pour mon fer li. Right? Akoz mon en dimoun ki toultan mon pasyonnen avek lazenes. Toultan mon anvi ki keksoz i vin meyer pour pei, pour lazenes, pour bann lezot. As en politisyen, ki letan mon ti dan en distrik parey Mont Buxton, par egzanp. E Mont Buxton, letan mon ti fer mon parkour konman en politisyen, mon bat en kantite droger. Right? Akoz Mont Buxton, i pa en sekre ki i annan en kantite ghettos, i annan en kantite bann dimoun ki droge. And so, sa bann dimoun osi, zot bezwen mon lavwa. Be si mon pa antre dan soulye sa bann dimoun, ki mannyer mon kapab al koz pour zot? Egzakteman, akoz la ozordi zour prezan, ou lodyans nepli bann dimoun ki pe sanz polisi, sanz lalwa. Ou lavwa prezan pe ganny ekoute par bann dimoun ki droge, par bann paran ki dezespere, par bann madanm ki'n ganny ase, par bann zanfan ki'n ganny blese, ki'n ganny abize. Se sa ou lodyans aprezan. E sa, e osi, eski konmsi, eski ou still santi pour dir be, mon pe, ou dan en fason, i still, i pa menm lavwa, i pa menm lodyans, me ou pe fer sa diferans? Non, i menm lodyans li. Selman, in ganny pran en lot perspektiv. Akoz mon pe dir ou sa? Sesel, napa en fanmir ki pou dir ek mwan ki napa en dimoun dan son fanmir ki ganny touse avek swa drog, avek lalkol. Right? Si nou fran ek nou lekor, napa en, tou fanmir Seselwa. Right? To the fact ki mwan, prezan mwan, mon pe kapab sanz sa bann dimoun ki pe, sa bann dimoun. Bon, si mon pe tous sa bann lezot fanmir ki sharp, prodiktiv, pozitiv, zot pou dedicated, zot pou annan en focus, zot pou war bann keksoz, dimoun pe travay. And nou pou koup lo kantite etranze ki dan pei, pei pou vin pli, nou pou annan plis larises, and nou pou pli byen. Wi. Bokou pli byen. So, mon aspirasyon as en politisyen ankor la, mwan, pour en Sesel meyer, en Sesel ki demen nou tou nou fyer. Nou tou nou fyer. Letan nou dir nou en Seselwa, letan nou pe marse an vil, mon kapab marse, mon portfey i tonm ater, en boug i anmase, i dir ek mwan, sa ki ti anmase tay avek, i dir mwan, ou portfey tonm ater. Right? Mon kapab, mon madanm, letan mon pe aste en zanno lor, en kolye pour mon donn mon madanm, i pe mars ladan an vil, mon pa krent ki en boug pou aras li pour tay avek. Right? E ki mon osi mon annan zanfan, ki byento mon kapab ganny bann pti zanfan, ki zot pe grandi dan en landrwa kot i sound, i safe pour zot grandi. Right? So tousala i bann keksoz ki mon anvi, i bann keksoz ki mon pe war, ki mon lespirasyon pour Sesel. Me Gérald, an menm tan ki nou pe koz sa, I mean, Sesel, politik, nou met politik dan tou keksoz. Alor, mwan, etan donnen ki ou politisyen, me an menm tan ou annan ou sa lentere personnel pour travay avek bann dimoun ki droge, pour esey retir zot dan sa move lenfliyans, dan sa lifestyle ki zot in antre ladan, ki mannyer ou asire ki ler mon get ou, mon pa war sa politisyen, mon vwar Gérald, sa manm kominote ki sa i son louvraz, sa i son karyer ki'n swazir? E an menm tan ki ou pa pe melanz politik dan travay. Akoz nou vwar sa bokou fwa i arive Sesel, e i kas koul, i gat en kantite keksoz. Ou ki dan soulye politisyen, nasyonalman, nou war ou, nou konnen politisyen, ki mannyer ki ou fer sa tranzisyon pour dir, be, non, en fwa ki mon antre la, mwan sitwayen, mwan devoted citizen ki anvi vin fer sa sanzman? Se sa, mwan, menm ki ler mon ti dan politik, zanmen mon'n war en dimoun as rouz, ver, ble, zonn. Mwan, toultan letan en dimoun i vin kot mwan, mon war li as sa dimoun, as en imen. Si en imen i bezwen ed, ou kapab nenport kouler ki ou ete, ou en imen ou. Mwan, pour mwan, to the fact ki depi pti pti mon'n aprann sa, mwan. Right? Depi pti pti, depi mon lanfans, mon'n ganny aprann ki nou tou nou frer. And mon annan sa laspe spirityel ki dan mon fanmir vreman la. Yo, dan mon fanmir. And ou bezwen fer lapriyer, ou bezwen al lanmes. Menm mwan la, laz ki mon ete, mon manman, letan mon al kot li, i dir mwan, ou kwa lanmes ou? Right? Akoz i sa. I'n enstitye sa dan ou, dan mwan, lekspektasyon ki sa. And mwan en dimoun, mon kapab dir mwan en dimoun very spiritual. Right? And mon pa tro krwar, mwan sirtou, anler i bouy mwan letan mon war en dimoun pe ganny klasifye akoz en kouler politik. Akoz letan nou ne, nou ne en imen. Nou fini, nou ganny nou en non, nou ne dan en fanmir, nou ganny nou en non, sa fanmir. E anplis ki sa, nou grandi, nou vin nou en sitwayen Seselwa. Right? And nou fanmir i deside, i dir ek nou, "OK, mon met ou dan Katolik", i met mwan dan Anglikan, i met ou al en Mizilman. E akoz nou pa lager? Akoz mon pa sey convince en Mizilman ki devret antre dan mon larelizyon? Right? Nou byen. Nou byen avek en kantite Mizilman, nou byen avek en kantite sa. But letan i vin lo politik, nou bezwen rode kisisa nou kapab gannyen. Sesel, sa ki nou problenm. Nou pe sey rode kisisa, as en politisyen, ki mon kapab gannyen. Right? Nou pa pe rode, as en politisyen, kisisa ki mon kapab fer pour amelyor keksoz bann lezot dimoun. Because as en politisyen, it's bann dimoun ki vot pour ou first, then yourself. Non, me rezon mon demann ou sa, se akoz lesansyel, bokou dimoun pa pe realize pourdir, be, i sa diferans ki li kapab fer lo en nivo personnel e ki i pa neseserman devret vin avek en tit, i pa neseserman devret vin avek en label spesyal, e i pa devret konmsi en keksoz ki nou vante. Konnen? Ki nou tou nou kapab fer sa diferans, e ou en legzanp tipik, en dimoun ki'n politisyen, e la ozordi zour ou abes ou pour ou atrap lanmen enn ki vilnerab. E pour ou, parey ou'n dir, as long ki ou pe fer sa sanzman, ou pe anmenn sa diferans dan kominote, ou pe fer sa diferans, se sa ki enportan pour ou. Parey ou'n dir taler, ou ti annan the choice of swazir en louvraz ki pey plis, and yet en zour bomaten ou leve ou dir ou lekor, be non, mon bezwen rod keksoz ki pou aport mwan kek satisfaksyon. Ou war? So selman mon pe demann ou, akoz pour bokou dimoun dan nou kominote, dan nou pei ki nou pe viv la aktyelman, zot pa oze vin devan pour ede, akoz zot krwar pourdir, be, ede i zis pour serten dimoun dan nou kominote. E ki si zot, zot sey ede, petet pa va fer sa diferans parey si Gérald ti pou fer, si Alain ti pou fer, si Tessa ti pou fer. Be akoz, ou konnen, akoz Sesel. Sesel, nou vin en nasyon osi ki nou en pe, nou vin voras. Right? Tou dimoun pe mazin mwan. I byen mazin mwan. E son benefis, e son benefis. I byen mazin mwan. Wi. Pour lekor. Me selman, ou bezwen mazin osi sa lot osi ki laba. Right? E plis i letan ou en politisyen, ou bezwen mazin, ou pa kapab mazin mwan. Mwan. Ou bezwen mazin sa bann dimoun. Bann siporter, bann dimoun ki around. And well, mwan, tou dimoun, depi zour mwan, Gérald as sa etidyan ki ti pe lekol, ki'n grandi, ki mon'n al travay dan diferan landrwa, mon'n al dan politik, mon'n sorti dan politik, mon rod kar, zanmen mon'n sanze. Si ou demann tou dimoun ki konn mwan, i pou dir ek ou, zot konn mwan parey mon ti ete toultan, akoz zanmen mon'n sanze. E mon pa'n sanze akoz mon pa'n war mwan mon bezwen sanze. Akoz mwan koumsa mon ete mwan. Mwan, what you see is what you get avek mwan. Mon pa bezwen sanze. Ou kapab en politisyen ozordi, ou en manm Lasanble Nasyonal, ou en minis ozordi, e demen, you on the street. You on the street. Ki ou fer letan ou on the street? Ou ti la ou. Ou'n kraz tou bann ki ti anba, ou'n kraz zot, letan ou retourn anba laba. Ki ou fer? Pa zis politisyen, nenport ki dimoun ki dimoun. ki ariv en serten nivo dan lavi. You should be humble toultan. Mwan, sa, e that's what I teach my kids. Humble. Ou bezwen, sa ki ou fer la, sa ki ou fer, ou fer li ek ou leker, ou fer li akoz ou anvi ede, ou pa fer li akoz, a, mon fer sa akoz mon ganny tit, mon fer sa akoz mon anvi vin whatever, mon fer sa akoz demen tou dimoun pou get mwan kalite fason, mon pral cocktail, mon pral whatever. Whatever. Sa pa li. Ou bezwen fer li from your heart, akoz mon travay ki mon pe fer kot sa i 70% leker. Akoz mon sorti, par egzanp, dan Sanmdi. Dan Sanmdi, letan tou dimoun i kot zot, pe fer zot shopping, mon anler La Misère. I annan zour ki mon bezwen al dormi anler La Misère. Sanmdi pase, mon'n sorti La Misère depi, mon'n sorti kot mwan depi 7 er bomaten, mon'n retourn Dimans 10 er. Mon anler La Misère avek bann kliyan. And kantite dimoun pou dir ek mwan, "Be ou lakour konmsi?" Non, mon annan en lakour, wi. Me selman mon annan, e osi sa bann dimoun osi bezwen mwan. Right? Mon bezwen, zot osi bezwen mwan. And mon bezwen partaz mon letan partou. Setadir, i annan moman kot ou politisyen, i annan moman kot ou papa, i annan moman kot ou msye, i annan moman kot ou karyer. Wi, ou bezwen konn zwe tou rol. Tou rol. Me selman, en keksoz ki mon demann ek tou mon staff ki kot mwan, letan ou antre dan mon baro, letan ou antre dan mon baro, ou krwayans politik i deor, ou antre pou vin ed sa bann dimoun. Kot nou, zanmen ou tann personn pe diskit politik. Akoz sa, pour nou pa enportan lekel, kote ou sorti, ki parti ou siporte, whatever. Nou, nou travay i avek bann dimoun ki le sorti dan sibstans. I annan bokou dimoun ki, nou zis nou get otour nou, ou konnen, nou vwar bann zenn droge, nou vwar bann zenn pe koz tousel, nou konnen zot in ganny tape avek drog. Bann zenn pe fouy dan bin, nou konnen poudir be zot pe rod pet. Hello. A, wi, mon pe desann, me selman mon pe koze avek en dimoun. Mon pe koze avek en dimoun, be ou ankor anba ou? Me Gerald, ou konnen, nou get dan nou kominote, nou vwar bann zenn marse an vil sal, devergonde, pe koz tousel, pe fouy dan bin, swa pe rod en bwat manze ki reste en pti bout manze ladan, oubyen pe rod en pet. Nou vwar bann zenn ki pe kas lakaz, pe vole, nou vwar bann paran ki ganny vole par zot zanfan, nou vwar bann manm nou kominote ki ganny atake, senn in ganny pran, zanno in ganny pran. Akoz ki nou ankor vwar zenn pe tonm dan drog? Ki nou merit fer? Ki sak nou endividyelman i merit fer pour bann zenn ki vilnerab, bann zenn ki fasilman zot pou ganny enfliyanse par sa ki pe pase? La kestyon i tre enportan, me i en keksoz osi tre sansib osi. Mwan personnelman, letan mon asize, mon koze ek bann zenn, mon sey analize, mon realize poudir Sesel, i annan bann policies ki ganny fer Sesel ki pe fer ki bann zenn i tonm dan sa bann kalite fleo. En legzanp tipik i ki, wi, nou pe war en kantite devlopman Sesel. Laspe devlopman Sesel, me selman i annan keksoz ki nou'n perdi Sesel, sa zwa de viv. Enn, nou'n perdi osi sa sans belonging. Nou'n perdi osi Sesel, nou'n vin en nasyon kot tou dimoun, parey mon'n dir, mazin li. Mon mazin, sak fwa, toultan mon kontan mazin letan mon ti pe grandi. Mon ti pe grandi Mont Buxton. And tou dimoun dan mon kominote ti vey mwan. Right? Mon pase dan semen, mon anvoy en ros dan pye mang. En madanm i pase, mon pa konn li mwan. I dir ek mwan, "E, ou pe anvoy ros dan pye mang dimoun," mon pa ni pou zour li. Mon pou per, akoz pangay i pe al dir mon manman. Right? E si i konn mon manman, i al dir mon manman, letan i dir mon manman poudir mon pe anvoy ros dan pye mang, sa dans ki mon pou gannyen, mon pa pou le fer li ankor. So everybody was, nou tou, dan vilaz, nou ti ape vey zanfan kanmarad, nou ti ape vey kanmarad, nou ti pe viv. Vilaz was en zafer, en fanmir sa vilaz. En sosyete ki ti bring you up, dan en sans. Wi. Me malerezman, pour bann keksoz ki'n arive, nou'n perdi sa. Mwan mon ankor fer sa, Gerald. Wi, ou ankor fer sa. Mon antre dan laboutik, mon demann en komisyon. Ler sa dimoun pe anmennen, en lot dimoun i antre, sirtou bann marmay, zot antre, zot dir, "Ma ganny en chewing-gum." Mwan mon pou dir li, mon dir, "Ma ganny en chewing-gum, silvouple." Kan mon fini dir li sa. Kan tou mon bliye pran, mon pa konnen lot komisyon, mon pou dir, "A, mon bliye pran tel keksoz. Mon ti kapab ganny sa silvouple?" Mwan menm, mwan mon montre li pour dir, be mwan osi dan mon fraz i annan sa "silvouple". E ler mon resevwar mon komisyon, mon dir mersi, mon dir pas en bon lazournen. Ou war? Mwan mon fer sa, akoz mon tann mon bann dimoun dir pour dir, "Be sete koumsa nou kominote ti ete," e mwan mon fer li. Wi, ou fer li. Me pa nou tou ki fer li. Egzakteman. Egzakteman, pou vin lo la. E ki, konmela, i ariv en problenm avek en zanfan. Mon war en zanfan, mon pa konnen ki i pe fer, mwan. Mon zwenn li dan semen. Mon dir ek li, mon dir, "E, la sa ler ki ete ou ankor dan semen, pa ankor ler pour monte?" I ale, i dir ek son manman, i en gran posibilite son manman i vini, i zwenn mwan, i dir ek mwan, "Mon piti, mon'n met ou vey mon piti mwan?" Mon piti. So, in vin en sosyete kot nou'n dekile, dekile. Nou'n divize. Nou'n divize, nou'n dekile, e nou pe get, nou vin en sosyete osi ki nou pe get tou dimoun par en kouler politik. Politik in diviz nou, Sesel. Menm larelizyon osi, nou fer sa tou konmela. Wi, vin born again li, bann kot ou tonbe laba. Non, ou bizin apresye pour dir, be i a resers son lafwa, zis parey ou. Wi, wi. Gerald, anfet, nou les en kantite keksoz diviz nou. Wi, nou les en kantite keksoz diviz nou. Me selman Sesel, nou kapab still ankor kapab byen ek en boug akoz i mizilman. Wi, wi. Byen en boug akoz i mizilman. En boug i al born again, ou pou mantoun, mantoun, me sa ti byen. Apre pli tar, i vin koz ek ou, ou pou koz ek li. Me selman en boug ki dan politik, dan menm parti ek ou, i sote, letan i vini, sa mon pa deal ek li la. Mon pa agree ek ou lo sa. Sa mon pa dakor. Sa ou konmans li. Ek ou bann legzanp, wi. So, i konmans, i vin koumsa. E osi nou bann, mwan, par egzanp, parey mon dir, letan mon ti pe grandi, silvouple, mersi, mersi, bonzour madanm, mon a ed ou anmenn ou sak. Me konmela pa dir sa. Mon per, mwan, konman ou demann mwan pour anmenn mon sak. Mon dir non mersi, mon a trenn valiz konmela. Egzakteman, akoz en boug pou al avek. I annan lafreyer. I pou tay avek. I pou tay avek. I pou tay avek. Nou ti annan tou sa la. Ozordi, mwan, keksoz ki tris, konbyen milyon nou pe depanse pour nou fer renesans moral, which was something ki ti dan nou kiltir. It was our culture, our culture. Nou'n pran keksoz, nou'n kraze, nou les kraze nou. Nou pa'n enterese avek, nou'n les kraze. E la ozordi, nou pe pey ser akoz sa. Mwan, mon toultan krwar ki si nou ti ankor annan sa bann moral ki nou ti annan, ki nou ti pe grandi avek, ozordi zour, nou ti ava annan problenm drog. Me selman pa parey nou ti annan la konmela. Pa parey, akoz nou bann zenn ti pou'n pli ganny enstri, zot ti pou per. Lontan mon pase, mon war en gard, mon sanz semen. Wi, ou ti annan, pa dir en lafreyer, me en respe. En respe pour sa liniform. Wi. En respe pour sa liniform. Mon war en mis lekol. I pa fer mwan lekol li, be zis lefe ki en mis lekol, mon konmans mars byen, pase bonzour mis. Mon war en per, en pret, mon konmans mars byen normal. Mon war en leser, mon konmans, e konmela boug i pe zoure, war en leser, war en per, i pa'n enterese. Right? So, i montre ou pour dir how far ki nou'n ale. Nou'n les tou sa la slip ale, in ale. Apre zot pe sey li retournen. Which, mwan, mon konnen pour dir nou kapab pran bilyon e bilyon la, zanmen pou retournen. Non, nou menm, nou endividyelman, sa menm mon demann ou taler, si lavwa politisyen ki pli for, oubyen lavwa nou menm, nou endividyel ki pli for. E mwan, mon santi dan sa ka, se nou lavwa endividyel. Si mwan, mon konmans enstri sa dan mon zanfan, dan sa zanfan ki mon zwenn dan laboutik ki pa dir silvouple, pour mwan, nou kapab fer sanzman. Nou kapab re-enkilke sa dan nou nasyon. Wi, be akoz lekel ki fer politisyen? Ou, bann lezot, bann dimoun ki vote ki fer sa politisyen. Me an menm tan, nou menm, nou ki fer bann droger. Wi. Wi. Egzakteman, akoz nou, as en pep, nou pa'n kapab enstri sa bann zanfan. And you be surprised, letan ou koz ek bann zanfan, ek sa bann dimoun ki dan drog, ou koz ek zot, ou demann zot, akoz ou ti tonm dan drog? E ki se rezon ou ti tonm dan drog? I annan pou dir ek ou, mwan, mon'n viv kot mon manman, mon ti ganny tou keksoz. Tou keksoz mon ti gannyen. Mon anvi high tech, mon gannyen. Mon anvi en iPod, mon gannyen. Mon anvi en mobile, mon gannyen. Pa'n zanmen ganny lanmour kot mwan. Akoz sa paran li krwar pou dir, akoz i pe aste en gro keksoz, pe donn son zanfan, i pe substitute lanmour. Kan sa zanfan li ti anvi, aswar ou vini, ou kares li en pti gin, ou dir ek li, dormi byen. Bomaten ou demann li ki mannyer ou dormi. Letan i vini sorti lekol, demann li ki ou'n fer lekol ozordi. Akont mwan ki'n pase. Sa ki anvi, bann ti parol dou. Pa materyel. Wi, be nou, nou krwar, nou vin, nou substitute, nou substitute tousala pou lanmour. E i annan bann enstans osi, mon pa blanm bann paran. Sesel konmela in vin en pei ki annan bokou single parents. Sa manman li, i kot IOT, i lotel, i pe travay shift. I pa war son zanfan. Lontan nou ti reste o bor kanmarad, nou dir granmanman, granmanman i vey sa. Be letan granmanman reste Port Glaud, manman reste Perseverance. Bann striktir dan nou kominote osi, dan nou kominote in kase. I kase. I kase. And letan i kase, nou pa'n kapab edik bann lezot dimoun ki around pou take care of sa. Nou, premyerman, nou fason viv in kase. Nou bann moralite ki nou ti annan in kase. Aprezan, by the time ki nou pe, prezan nou ti pe organiz nou, organiz bann distrik, bann lezot keksoz, tousala napa nanryen ki vin an plas. Aprezan, pa frekant sa, pa frekant sa, vey sa, pa sa. Tou dimoun i per. I annan lafreyer, tou dimoun i per pour li dir keksoz. Bon, Seselwa i en nasyon ki per. Seselwa i pase, i war en boug pe vann drog li. En boug pe vann drog li. In vann avek tel dimoun. Zanmen i pou debout pou dir ek sa boug, e, akfer ou pe vann sa drog? Mon pe telefonn gard. Me pa zis sa. E Seselwa i war en zenn, en legzanp tipik, taler nou'n war, i debout dan son liniform lekol, i pe fim en sigaret. Konbyen nou ki pas o bor? Napa enn nou ki oze dir li pou dir, alo, me ou dan liniform, annan en pe respe. Sa lafreyer osi la. Pa zis konmsi lo sa nivo ki ou pe koze ek mwan, me lafreyer i la lo sa nivo pou dir, be sa, pou koze ek en zenn, pou adres en zenn, pou dir, alo, ou liniform i ankor lo ou, annan en pe respe. So sa lafreyer la, in sorti, i la, regardless sirkonstans, sa lafreyer i la. Wi, be akoz sa li menm i en lot deba li. Sa i en lot, sa lafer lafreyer i en lot deba. Me selman, wi, Seselwa i per pou fer, pou dir nenport kwa. Menm i war en boug pe kas ou lakaz, i pa pou telefonn lapolis. Non, i fer krwar i pa war. I pa war. I ouver lanmizik pli for pour li pa tande, right? San mazinen pour dir demen i kapab kot li. Wi. Right? Akoz, be mon dir ek ou pour dir, i ki nou fason nou bann striktir in ganny kase. E osi Sesel in vin en pei kot, eski nou annan role model, Sesel? Well, atraver sa progranm, atraver Koz Kreol, nou pe sey montre pour dir, be aktyelman, wi, nou annan. Me nou sitan bizi pe get sa mizisyen, nou sitan okipe pe get sa akter, nou sitan okipe pe get sa politisyen, nou pa pe war pour dir, be dan son letan lib, de kote, i annan sa lanmour pour tel, tel size, tel, tel keksoz, ki actually ale i fer, pour dir, be in struggle tou son lavi. E sa struggle dan li menm i en legzanp pour lezot. So, atraver sa bann seri progranm ki nou pe fer, nou pe fer sa bann keksoz sorti, e nou pe montre pour dir, be actually, wi. E pour mwan, mon pou dir, mon pou reponn ou kestyon, wi. Akoz sak dimoun ki mon'n interview, enkli ou, mon pa ti pe ekspekte sa zistwar. Mon pa ti pe ekspekte sa bann struggles. Mon pa ti pe ekspekte, mon ti laba anler, ozordi mon la, me si mon konnen kwa, mon kapab fer sa mon pou fer. Mon pa'n ekspekte sa bann keksoz pou sorti dan sa bann zistwar, me sak dimoun ki mon'n rankontre, zot bann role models. Dan zot fason pour zot, pour leksperyans ki zot in fer, wi nou annan. Me nou pe get, nou pe rod role models Obama, nou pe rod role models Rihanna, nou pe rod role models Jay-Z, bann dimoun ki zot in struggle, wi, me zot pa dan nou kominote, zot pa bann legzanp ki nou kapab relye avek pour dir, be, i en Seselwa parey mwan, i en Katolik parey mwan, i en parey mwan, e in struggle. You are right. You are right, akoz wi. Normalman, bann keksoz, bann dimoun parey mwan ki fer bann keksoz, nou in the background. Anfet, la dimoun i a dir, be, an, i al lanmes, an, i pratikan, an, i annan son krwayans relizye. Akoz mon tro bizi pe get, an, mon konn li lo TV, ti lo Lasanble li. E se tou ki mon vwar. Wi. Konversasyon, tou konversasyon pour politisize. San realize pour dir, be, dan son konversasyon, anfet, i kapab fer konversasyon lo Seychelles College, i kapab koz ek ou en pti pe lo legliz, i kapab koz ek ou lo en droger. Akoz sa i bann lezot laspe son lavi ki'n fer sa endividi. Me nou pa pe war sa, nou. So, mwan, mon krwar pour dir, be, nou'n ariv en moman la kot nou devret war dimoun, apresye dimoun pour tou lezot laspe zot lavi, rather than sa ki zot ete dan piblik, lo nivo nasyonal. Akoz bann dimoun ki nou pe swazir pour nou koz avek dan sa progranm, se bann dimoun ki dan lizye dimoun. E ler ou al deryer, ou dir, be, alor, so, ki ou fer dan lavi toulezour? A, mwan sarpantye, mon sante on the side. Me mwan, mon war sa mizisyen. Mon pa war sa sarpantye. E la, li menm li ki fer sa sez ki mon asiz lo la dan lakour. Yeah. Wi. Ou war? Mwan, mon krwar lafason ki nou war keksoz ki kapab sanz sitiasyon, e an menm tan, sanz nou lapros. Ou pe dir pour dir nou bann disiplin, nou nepli annan disiplin, nou nepli annan manners, nou nepli annan. Ki mannyer nou kapab anmenn bann keksoz? Pa larzan, pa en fon, pa bidze ki pou anmenn bann keksoz. Pour mwan, mwan ek ou, se pourtan mon pa politisyen, mwan. Wi. E ni ou ozordi. Wi. Me nou tou nou kapab fer sa diferans, me nou pa pe fer li. Me nou, wi, nou, parey ou dir ou menm, nou annan sa lafreyer. Nou annan lafreyer, nou tou bezwen, si nou tou nou met en pti bout, nou pou kapab fer li. Si nou tou, me selman, i demann en gran zefor. E nou bezwen konmans li la. Wi, nou pa kapab esper pli, nou pa kapab esper ni 2 minit, 3 minit la. Wi, konmans li yer. Akoz i pe vin tro tar, akoz bann zenn, zot pe konmans, lontan en dimoun, manrmay 12 an, ou ti kapab still met li anba kontrol. Me konmela, 10 an, ou pa pe kapab met li anba kontrol. Right? Akoz li dir ek ou i annan son rights. I annan, i pa enterese ki ou pe dir ek li, i pe viv dan en lot kalite fason, i pe met, i annan en lot fason viv, en lot azanda li. Li, i pa enterese. Wi, me Gerald, li menm li ki nou fitir. Li menm li ki fitir politisyen. Li menm li ki fitir asistan direkter CARE. Wi, but li menm li ki sa fitir zournalis. Mwan, personnelman, mon krwar pour dir Sesel, nou bezwen dimoun ki ase brave pour li fer bann polisi. En fwa pour tou, fer bann polisi. I pou en dimoun ki, mon konnen, i pou vin very unpopular. Wi, me akoz ou bezwen sanz, me selman, nou pou bezwen, wi, nou pou bezwen break the mold, refer the mold, akoz sak fwa ki nou, as politisyen, whatever, nou pe mazin, nou reste dan comfort zone ki si nou fer sa, nou pa pou ganny vot. Si nou fer sa, nou pou vin unpopular. Sesel pou desann, pou decline, nou bezwen en boug ki kapab vini dir, e, ekout en kou. Sa lalwa, annou get li en kou. Annou kas sa. Sa enn pa bon, annou fer li. Sa pa bon, annou fer li. Sa pa bon. Wi, i annan kantite dimoun ki ti dan comfort zone, ki pou santi li boulverse, ki pou konmans dir en kantite keksoz, pou konmans fer en kantite keksoz. Me selman dan long run, nou pou benefisye nou pei. Si mwan mon dir ou, mwan mon krwar dimoun ki pou sanz nou sitiasyon la, i mwan ek ou. Pa bezwen politisyen. Pour mwan, se sa ki mon krwar. Swivan tou bann interview ki mon'n fer, bann diferan dimoun ki mon'n koz avek, bann leksperyans ki mon'n partaze. Se nou menm nou ki anmenn sa diferans. Par bann pti pti keksoz ki nou fer. Par met sa lafreyer dekote e bouz devan. Al dan kominote, gete kot ki annan pour fer. Servi bann skills ki nou annan, pa zis lo en nivo profesyonnel dan travay, dan biro, me anmenn sa skill osi dan kominote. Servi li dan ou legliz, servi li dan ou fanmir. Akoz i annan dimoun i zis i accountant dan biro, ler i ariv dan lakour, bidze en dezord total, zot pa konn depanse. Ou konpran mon pe esey dir? Yes. Me si nou ti anmenn sa dan lakour, mon santi pour dir, be se sa, se la menm ladiferans i konmanse. Wi, ou annan rezon, me selman i annan en lot keksoz ki, pour dir bann dimoun parey ou ek mwan, i annan kantite, i annan limit ki nou kapab fer. Akoz i annan limit ki nou kapab fer? Akoz i annan bann polisi in place. And mwan mon'n esey fer li letan mon ti dan Lasanble. Bon, bat mon latet ek en miray. Se mon dir mon'n sanz lapros. Ki la, prezan, mon pe konmans, mon pe servi en lot kalite fason pour mon fer li. Akoz mon bann stazyer ki anler La Misère, zot konn dir mersi. Zot pa ouver mon fridge, zis vin ouver mon fridge, zot antre ladan, malgre kot zot ti fer sa. Zot demann mon permisyon pour ouver mon fridge. Savedir i ankor la. Zot demann mon Sa disiplin, sa bann keksoz, non, i ankor la, me bezwen, pa mon dir ek ou. Mwan, letan mon dan mon sant, letan mon kot mon sant, mon annan rules. Mon annan a set of rules ki mon servi, ki ou bezwen abide to my rules. Sa mon dir ek ou, bezwen en dimoun ki break the mold. E that's what I'm trying to do. Sa boug li, i ti abitye antre kot li, i ouver fridge, i pran juice, i bwar, i al dan kastrol, i tir son manze avan tou lezot dimoun. E letan zot ti konmans mont La Misère, that's how they servi. Mon dir, "Ey, get sa, ferm mon fridge. Mon fridge ou pa ouver, sa ou demann mwan. Ou pa al tir manze san mwan mon dir ou. Isi nou lev 6 er bomaten. Isi, tel keksoz nou konmans fer sa ler. Letan i dir ek ou 8 er, 9 er, ou bezwen dan laklas. Ou pa kapab zis sorti, ou bezwen demann sa." So, mon pe met bann strict rules ki, apre serten letan, i zis follow li. Wi, sa i bann rules ki nou ti aprann konman zanfan. Wi, konman zanfan, me malerezman, ki annan plen lakour, ki annan plen lakour, ki sa bann rules konman zanfan, in fini, i nepli ganny respekte sa bann rules. I annan zanfan ki ganny lese fer. I annan zanfan ki pou antre dan fridge, i pran sa ki li anvi, manz sa ki li anvi. And son paran pa oze dir ek li pour dir, "Ey, pa pran sa." Right? Ou demande, ou pa ankor demande, met sa laba, letan ou a demande, mon a donn ou. I fini perdi son zanfan li. Right? So, ki arive? Mwan, ou, bann lezot dimoun nou, ki nou'n aprann sa bann, sa i ek nou. Nou ankor pe esey mentenir sa nou. Still try. Wi. Nou pe esey donn sa nou. Wi. Be letan ou piti sorti kot ou, i tonm avek bann lezot, i ganny kontaminen li. Right? E i en constant thing ki tou lazournen ou bezwen, ou pe dir ek li, "Ey, ou pa'n pran sa, ou demande pour pran sa." Ou toultan pe retourn la, retourn la, retourn la. Ou pa fer sa, wi. Ok, i annan kantite keksoz ki nou, nou anvi fer. Right? Sa zenerasyon, mon zenerasyon, zenerasyon ki nou anvi fer. Me selman, zis mazinen, letan en manman, en zanfan 14 an, i annan en zanfan. Ki mannyer i a elve sa zanfan? Pa ankor ganny elve osi. I ankor sa fason ki pa konn dir bonzour, pa sa, i osi, all of a sudden, i annan zanfan. So, bann keksoz pe devir anba lao. So, nou, nou anvi fer li. Akoz nou grandi avek sa zenerasyon. Nou grandi dan serten mold. Sa mold. Me sa mold, letan ou dir zot, zot dir ou, "Sa vye pa sa, sa lontan sa. Sa lontan sa. Nou manman konmela." Right? So, mon lontan. Ou pou ekout, ou ti pou zoure kot ou? Be konmela, sa ozordi, non? Be konmela, i annan en marmay li, i vini avek en CD, ki lo la, en santer pe zoure, pe dir whatever, e i ekout, e i met kot, i vini, i ekout sa kot son paran li. Right? I annan, mwan mon pou dir avek, tir sa silvouple. Me i annan paran ki li, i pa mind li. I pa mind. Pa kestyon i pa mind. I sitan pa pe port atansyon. I annan sa tou. Pa realize ki pe arive. Ki pe arive, wi. E i annan ki zis it's a norm. I annan en pti keksoz, mon anvi partaze. Mon deza al en workshop. Prezan, pour bann zanfan. Prezan, nou pe koz lo bann keksoz ki zanfan i regarde. Prezan, en madanm li, i vini, i dir ek mwan, dan workshop, dan pe koze, i dir, "Mon garson i vini, i kontan get kartoun." Mon dir, "Bon," mon dir, "ok." Mon dir, "Kantite kartoun i kontan gete?" Dir ek mwan li si vini, i asiz ek son South Park, i gete, and li ladan li, mon pe fer mon zafer, mon pa, mon dir ek li, "Eski ou deza get South Park ou?" I dir mon, "Non, be pa en kartoun?" Exactement. Right? So, i zis montre ou pour dir, sa zanfan vin ek en kartoun or whatever, i vin ek en keksoz. Li, pour li, i ok li. Wi, nou pa, paran pa pe realize pour dir bann platform la, par egzanp, menm si zot fer kartoun, me son konteni i diferan avek sa ki nou, sa ki nou apel kartoun. Yes, so, I was shocked. Mon dir ek li, tanto letan ou ale, al get, pran son bann kartoun South Park, gete. Demen ou vini dan workshop nou a koz ou la. Letan i vin bomaten, i dir, "Msye Julie, nou konnen pour dir mon kanbi." Mon dir ek li, ki arive? I dir, "Be, sa kartoun zis betiz." Mon dir, "You see what?" Mon dir, "Ou kab," mon dir, "Be, ou dir ek ou pe get en kartoun. Ou get en kartoun." But you got to go deep. E sa ki anler ki, sa, mon pe dir, nou dan comfort zone. Mon piti pe get en kartoun, i pe ekout lanmizik. What kind of music i pe ekoute? Dan lasanm, i dan lasanm pe ekout lanmizik. Be ki lanmizik i pe ekoute dan lasanm? Right? I dan lasanm, i lo laptop laba, i lo internet. Ki i pe gete lo internet? Eski ou pe dir nou la ki se bann zenn, sirtou ki ou'n travay avek, bann dimoun ki ou'n travay avek ki tonm dan drog, se dan sa menm fason ki zot antre avek drog dan lakour, konmans servi e ki paran pa'n realize? Exactly. Dan menm fason? Wi. Mon annan bann zanfan ki 12 an, i pe konmans servi drog, 12 an, son paran zanmen konnen pour dir i servi drog. I antre, letan i sorti, i vini, i pe dormi, i tonbe dormi. Son paran i take it for granted ki i fatige. I pas en zournen lekol, i fatige. Me non, li, i pe kik li. Right? E en lot keksoz ankor Sesel ki nou fer, nou koz en kantite lo drog. Me selman, napa personn, en kantite dimoun i inyoran lo kwa drog, ki fer zot. Kisisa ki sa bann dimoun, letan zot dan drog, ki fer, ki mannyer i ete? I annan paran, i vini, wi. I war son zanfan, i pa konnen, he doesn't know because i pa konn nanryen lo sa size. He doesn't know the sign. He doesn't know the sign. And sa ki danzere. And nou fer kantite workshop. Pourtan, nou koz lo drog. Me personn pa koz lo sign. Ki mannyer ou pou konnen si mon piti pe servi drog? Right? And en lot keksoz ankor ki mwan i ankor pe baffle mwan ziska ozordi. Nou pa'n zanmen fer en polisi, nou pa ankor zanmen fer en resers Sesel pour nou konnen akoz nou bann zenn i dan drog. Se enteresan pour gouvernman fer en resers, and we know exactly kisisa akoz nou bann zanfan i dan drog. Wi, akoz nou, parey mon'n dir ou taler, nou war dimoun, bokou dimoun i ganny kanser, bokou dimoun i ganny HIV AIDS. Ou war li marse anvil, dimoun i dir, "Be, i soufer avek kanser li." Me ou pa war sa siny lo li pour dir, be, i ganny kanser. Ou war? Me avek drog, nou war son lefe. Nou war zenn dan bin, zenn ki high, zenn ki tonbe ater, dormi, ou war son lizye pe devire, zenn ki pa pe pran ka avek son lekor, zenn ki pe kas lakaz, pe vole, zenn ki vol son paran. Nou war bann siny, nou war son lenpak. Me akoz ki nou ankor pe konstaman, nou war nouvo zenn, konmsi en klib ki zot kontinyelman zwenn. Mwan, pour mwan, sa ki baffle mwan. Drog Sesel, it's nobody's business until i afekte ou. OK? It's nobody's business li, until ki mwan, mon piti tonm ladan, la mon sey kasyet. Right? Mon sey kasyet pour konnen pour dir akoz se kasyet ou keksoz. And wi, zanfan pou tonm ladan toultan akoz sa dealer li, i bezwen nouvo kliyan li. So, pour li konn ganny nouvo kliyan. And si ou koz ek nenport dimoun ki dan drog, ki konmans servi drog, i pou dir ek ou, son premye fix was free. It was free. This is the best mode of marketing. Tou prodwi ki sorti, fer ou test, i fer tester. E tester, ou pa peye. Wi, but the thing avek heroin, one fix, you gone. You gone. Right? And ki ti enteresan, lontan Sesel nou ti annan plis bann dimoun ti staff. Wi, nou ti koz marijuana. Marijuana, nou ti koz, ti annan menm en joke, konmsi nou ti pe koz bann zerbaz. Zerbaz, wi. But all of a sudden, chalas. Sete sa bann keksoz ki nou ti familye avek. Wi. All of a sudden, en boug in ganny en nide. In dir, annou kree ki bann adik ti apel sa Michael Jackson. It's cannabis laced with heroin. So ou, letan ou vin aste marijuana ou, me ou pa pe ganny marijuana, ou pe ganny marijuana and heroin. Akoz annan heroin ladan, ou fini adik. Wi. So ou pe dir osi la ki annan nouvo, se bann boug ki pe market zot zafer, wi, diferan Zis parey bann prodwi ki nou war dan laboutik, ki zot esey detanzantan come out avek bann nouvo flavor, bann nouvo packaging pour sey atir nou, pour nou aste. Ou pe dir mwan avek drog osi. Avek drog osi, zot diferan kalite fason, zot fason pour zot vann zot zafer. And bann zenn, zot vini, zot vin aste marijuana, me an realite ou pe aste marijuana, ou pe aste sa ki zot apel Michael Jackson. And you hooked. And letan ou hooked, heroin, e sa, be apre nou koz Sesel, nou pe koz an kantite lo heroin. Nou annan en lot fleo ki nou pa pe koz lo la. Lalkol. Lalkol pe kanmenm. Non, me lalkol, li konpare avek drog, i legal. La ozordi zour nou annan en limit ler ki ganny vann. E menm sa i koz serten kontrovers avek nou popilasyon. Me san realize pour dir, be, what is a guy buying alcohol for at 11:30 in the morning? I annan en parti kot li. Egzakteman. I annan en fonksyon kelkonk ki pe ale. Senserman, i pe zis oule bwar 11:30 bomaten. E nou pa pe think, nou pe zis pran nou nerv, ankoler. So, keksoz ki vin an plas san kestyonnen pour dir, be, actually, dan 11:30 bomaten la, kantite dimoun ki pe actually aste bwar? But sa is the next fleo ki pou pete Sesel. E lalkol, because ou konnen, nou, kot sa dakey la, nou tret lalkol avek drog the same. It's still a drug. Be it legal, wi, me se sa ki nou pa realize. It's still a drug. I en drog. I en drog. And trend ki annan la konmela, en kantite madanm pe bwar. En kantite madanm. In fact, sa lannen la, mon'n ganny mwan trwa, kat madanm ki'n pas kot nou dan lespas en mwan. Zot addictive to alcohol. E ankor enn fwa, alcoholic, eski nou kestyonnen akoz zot pe bwar? Eski nou kestyonnen, eski ou krwar i annan en resers, en resansman ki merit ganny fer lo, pour dir, be, akoz bann dimoun i droge, pe tonm dan drog, e ankor en lot, akoz dimoun pe bwar? Yes, we should. Konsomasyon lalkol. We should. Akoz annan, nou zis throw bann ideas, sa ou dir, sa boug i bwar akoz i anvi bwar, ou sa boug i bwar akoz i annan en problenm. It's much more than that. It's much more than that. Si ou krwar, asize ou fouye Sesel, ou pou war sexual offense on the rise. Wi. On the rise. Wi, mon... Vol i on the rise. Wi. Right? Labi bann zonm avek bann madanm, whatever. Vyolans domestik. Vyolans domestik i on the rise. Ogmante. All this, all this. Menm rape osi in ogmante. In ogmante. Se keksoz ki nou pa ti koz lo la ditou. Tou sa in ogmante. Me la ozordi zour, e i dan nou figir, i dan nouvel, i dan medya, akoz i ganny pibliye apre sa atraver rapor lapolis. Me still, nou pli konsernen avek sa dimoun ganny atrape ki esper, kantite voler la ki ganny arete ozordi, sa semenn la, an tou i a fer 30. Nou pa pe fer sa nou, nou pe zis, enn in sorti lo semen, pour nou se tou ki enportan. Egzakteman. Be en lot keksoz dan nou lekol, e sa bann dimoun ki ganny abize la. Sa bann dimoun ki ganny abize zot. Right? Zot menm zot kal dan drog zot. Zot menm zot kal dan lalkol zot. Sa, bann ka ki nou war, bann ki ganny raporte. Bann ki pa ganny raporte. Right? I mean, general, ler finalman ou get sitiasyon, eski ou santi pour dir, be, i annan ase, wi, i annan bann politisyen, alor i enportan mon demann ou sa. I annan bann diferan fasilite ki'n ganny met an plas dan pei. La nou annan CARE, nou annan DAC, nou annan Lopital Victoria la ki annan son sant ki nou pe donn bann kliyan metadon, nou annan sa progranm renesans sosyal, nou annan sekirite sosyal ki prezan i pe ed bann dimoun ki pa dan lanplwa. Nou annan tou bann sistenm ki an plas, nou annan bann polisi, nou annan tou sa la, non? Me eski ou santi ase, eski ou santi i annan ase profesyonnel pe travay dan sa bann domenn? Tell the truth. Akoz, par en egzanp tipik, lakantite sikolog, nou pe dir nou annan tou bann problenm sosyal Sesel. Ou pe dir mwan pour dir, be, actually, en droger pa zis vin tousel, en droger i vin ek son fanmir, en droger i vin ek son madanm ki pe ganny problenm relasyon, i vin ek son zanfan ki ganny afekte par sa sitiasyon, i vin ek son fanmir, akoz son fanmir osi i form parti dan son letap pour li droge, son vwazen, son kominote. Eski nou annan, par egzanp, mon retourn lo la, par egzanp, sikolog, bann profesyonnel, par egzanp, ki travay avek sa bann diferan endividi pour kapab donn counselling e bokou plis servis ankor pour kapab ede? En lot keksoz, sa i en lot size ki napa ase men kalifye pour nou fer sa travay. And so, ki nou end up avek, nou kapab fer piecemeal. Piecemeal. Right? Akoz tou nou resours i eparpiye partou. Right? And en lot keksoz ankor ki sa, nou pa, sa kordinasyon, tou sa ansanm. Napa. Nou pa ankor anmare, ki nou tou nou anmar ansanm, ki nou tou pou zwenn sel la. CARE i dan son landrwa, CARE pe advocate pour li. Wellness Centre, i pe rod son laglwar pour li. Mont Royal pe rod pour li. DAC pe fer pour li. Sosyal pe fer pour li. La, anfet, la, atraver ozordi, mon aprann pour Dokter Chetty menm i annan en progranm. Wi. Ti konnen? Yeah. So, sakenn pe fer son pti bout. I napa sa maryaz ansanm. I napa sa maryaz pour nou. Pa oubliy minister. Minister, wi, vwala. And sakenn i fer son pti bout. And akoz nou sakenn nou fer son pti bout, ki nou sey mont lo lipye kanmarad. Prezan nou sey vol staff kanmarad aprezan. Right? Enn laba i ganny en pti problenm, i dir, be mwan mon al kot CARE mon a travay. Lot i dir, be ok, be mwan mon a sorti kot CARE mon kot Wellness Centre. Lot, konmsi nou sey, nou bann staff i zis tourn an ron, i pa tro satisfe laba, i vin laba. I pa mazinen pour dir nou pe fer menm louvraz, nou devret kordinen. Par egzanp, nou sel group ki annan reinsertion. Nou sel lasosyasyon pe fer reinsertion. I ti ava enteresan ki bann dimoun ki sorti kot Mont Royal, ki sorti kot Wellness Centre, i vin fer sa bout reinsertion kot zot napa. Kot nou. Right? Ki nou, aprezan, nou pe follow sa bann dimoun. Ki mwan mon war li en keksoz ideal nou devret fer, nou ti devret annan en fund, sa i mars. Ki nou tou bann sant, nou annan enn ki detox, prezan bann rehab centres ki cater pour lezot keksoz. Me ki nou pa pe sey lager kanmarad ki mwan mon detox, mon sey fer keksoz ki mon pa spesyalize ladan. Right? Ou end up ki ou pe fer keksoz par bout. Par bout. OK? E nou annan en tandans ki Sesel nou, en kliyan napa swa. Nou apel sa nou kliyan. Which is, i pa nou kliyan. Non, ou pe met, ou pe stanpe la, ou pe fer li vin. Ou pe vin en biznes, pa pe vin en fasilite pour donn dimoun pour sorti ladan. Pa vin en servis, pe vin en biznes. A, mon bezwen annan 30 dimoun dan mon sant. Mon bezwen annan 30 dimoun, 30 dimoun kot mwan, pour mon kapab pey mon staff. Alor, whatever, mon bezwen gard mon 30 dimoun la, sa i pour mwan sa, mon sey prezerv li. Menm sa dimoun i vin kot mwan, i dir ek mwan, i dir, get sa, mwan ti a kontan al kot Wellness. Mon dir: Non, wellness pa pou laba. Okontrer, olye pour ou dir en servis, en servis. Si ou determinen pour arete, go for it. Go for it, wi. Me nou annan sa tandans ki nou mars ek kanmarad, nou konsey, sakenn i pe fer son pti bout, and nou sipoze pe travay dan polisi byento. Mon espere ki, mon krwar pour dir la prezan nou ava tighten. Nou ava tighten. Si, that's what we really need. Me mwan selman, personnelman, mon krwar pour dir, pour kapab fer bon travay, donn bon servis, at all cost, nou bezwen fer resers. Akoz ki nou annan sa problenm? Nou bezwen rod sentonm. Nou pa kapab zis vini dir lartizann, nou vini pou vye metod. Nou bezwen rode akoz sa boug li annan 12 an, li ankor reste lakour kot son manman, selman i pe droge. Ki sa ki pe fer li droge? Akoz i pe droge? Nou bezwen rode akoz, ki sa ki pe arive. Apre, la prezan letan nou konnen pour dir, OK, be, that's the problem, aprezan nou kapab. Anfet, menm pour mwan, ou pe dir mwan i annan dimoun 60 an ki droge. Pour mwan, kestyon, be konbyen letan i'n fer? 20 an, 10 an? Pour mwan, i pe konmans tou e tou. 60 an, ou konn sa, so, alor, si a konsantre, pa zis zenn. Pa se resers ki merit konsantre lo zenn. Non, bezwen konsantre, mon krwar bezwen konsantre across the board, bezwen konsantre dan popilasyon antye. Akoz mon'n dir taler, al kot sak fanmir, demann li, ou konnen boug ki droge? You know somebody? I pou, se mon pti kouzen ki droge. Be, mon pti nyes ki servi. Right? So, i annan plen keksoz ki nou pou dir, epanye. Se fanmir entel sa. Tou fanmir, no matter what, ris, mizer, whatever, i ganny, i la. E sa danze pou vin plis an plis, pli gran, pli gran, ziska ler nou pa pou kapab kontrole. And parey la nou pe koz Hep C, nou pe koz whatever. I deborde. Akoz nou pa konnen, nou pe lager ek en mons ki nou pa konn son groser. Nou pa konn son groser. So, ki mannyer nou pou abat son groser, nou pa konnen sa. Nou pa konn pti fizi. Nou bezwen en RPG. So, sa pou Souvan sa travay ki, sa nouvo fason ki nou konmanse la, ki pe la. Setadir ki malgre bann defayans ki nou fer resorti. Travay sa, ou osi lezot travayer, ki pe, bokou zenn, osi bann aze ki dan sa lifestyle ki swazir, akoz i vin lifestyle la finalman, akoz toulezour bezwen servi, en kalite fason fer, fason viv osi ki vin avek. Alor, nou vreman swet ou bonn sans. Mersi pou partaz tou sa keksoz avek nou. Vreman en eye-opener pour nou, ki vreman pe arive. Kan nou dir, nou pe zis trouv sirfas, i annan bokou, bokou plis keksoz ki pe arive. Alor, nou ankouraz, e mersi pou partaze avek nou. Mersi. Vwala, leksperyans. Bann zenn ki tande, ki think twice. Mon advice pour zot ki, bann zenn, si ou pa touse, pa touse. E si ou konmans touse, i annan landrwa ki la pour ou, tap laport, and voilà. Yes. So, anytime zot pe, nou pe travay depi 8 er ziska 4 er toulezour. Si zot annan okenn problenm, antouka, nou sitye obor Domus, Lasbern. And zot vin la, zot bezwen en dimoun pour akeyir zot. And from then on, la nou kapab take zot konsern.